चली गा के माठा मांग लाई। बैठा, अच्छा बै, दिया बै, मथी तो लई। हले बड़कई जीजी, लोटिया रखी दीना। बड़ी बियार होइ गई बड़कई जीजी, अत्ती खान तो मथी लेतू रही रोज। का करी, आज घर में काम धंधा ज्यादा रहती, साफ सफाई हम कहन करी डारी, कपड़ा लत्ता फींचा है अउ हुआँ दहलीज में लीपे का रहा है तो लीपा है। काम बहुत ज्यादा रहा, काम। अब फुर्सत पाएन, तब मथै बैठेन। बैठा अच्छा, मथी तो दिहे दई थे लोटिया में। ए बड़कई जीजी, ती कुछ सुनाए जा तू। अबहीं लगे मथतू है, तो का हुआ, सूखे सूखे बैठाया है? मतलब हमहिन माठा मथी अउ हमहिन तूका सुनउबौ करी कुछ है? बड़ी नगद नारायण मिली हु। अरे बड़कई जीजी सुनाओ, गवने सवने सुने खातिर तो तोहरे घरे चली आइत। गजब तोहरी चोटी ए हो जेठानी, गजब तोहरी चोटी ए हो जेठानी। अरे कौने स्कूलवा में कैलू पढ़ाई, कैलू पढ़ाई, हाँ कैलू पढ़ाई। अरे कौने स्कूलवा में कैलू पढ़ाई, नियत तोहरी खोटी ए हो जेठानी, नियत तोहरी खोटी ए हो जेठानी, गजब तोहरी चोटी ए हो जेठानी, गजब तोहरी चोटी ए हो जेठानी। बस बहिनी गाय दीना, अब हमसे गावा नहीं सपरत। बढ़िया तो गाया बड़कई जीजी। मथी लई बहिनी, हमार भैंसिवा पियासी मा चोकरत ह। हाँ हाँ बड़कई जीजी, भैंसिवा उसिवन का पानी पियाइ दियो। अभी टेम लागे तो हम लोटिया धरी के जाई तो बहिनी, अपन बाद में यहाँ फिर लई जाब। अरे छोटका, टेम तो लगते ही, तनके कामन में यहाँ जल्दी थारे होइ जात है। अच्छा ठीक बड़कई जीजी, आराम से कर लिहा, संझा तई खाब, फिर हम लई जाब। या नहीं कि दू एक ठई भैंसिवा पाली लिए, सपरा तो नहीं ना। अब चार चार ठई भैंसी हम पाले हन, मेहनत मजूरी करी थे तो बनाई थे माठा दही, लेकिन सबका फ्री में मिल जात ही माठा, तो का करिहै भैंसिवा पाली के? माठा मथउ, खाली भरी बैठउ कि आइ रही है लोटिया लई के। पतोहिया रे! आइ गई सासू अम्मा, बैठो। ला, खाए का निकार दे, जल्दी से खाए लई, जाए के हमका कहूँ। कहाँ जाए का सासू अम्मा? जाए का है का पुल्लीवा का जौन है कि देखवारी आए रहे तो बोलाइस बुढ़ीवा कि चली आए थे, दुआरे बैठी रहे अपन, ठीक रही बूढ़ बुजुर्ग में। अच्छा अच्छा, पुल्ली बच्ची के आए रहे देखुआ। अरे भले वहिका बिचारी का बियाह होइ जाए, बड़ा टेम होइ गवा है, बड़ी उमिर होइ गए सासू अम्मा। हाँ, उमिर तो होइ नहीं गवा है, अब का करे, वही के घर मा कउ करैया धरैया नहीं ना, दान दहेज वाला होत तो तब तक बियाह होइ जातइ। हाँ हाँ सासू अम्मा, वो तो है ही है। ला, हमका खाए का निकार दी, माठा माठी सुबा दी में। बैठा सासू अम्मा, हम आई था लेके खाना। अबकी दही काफी इकट्ठा होइगा। सोचित रहन अपनी बिटियन का बलाई लई, चंपा चमेलीवा उनका, त आपन लइ जाए माठा वाठा। हले सासू अम्मा, खाइ लिया। हाँ हाँ पतोहिया, खाइ लिया बे, कहित रहेन। हाँ सासू अम्मा। कि चंपा कही है चमेली का बलाई लई, माठा वाठा लइ जाए, अबकी दही तो खूब इकट्ठा होइगा। हाँ बोलाई लिया सासू अम्मा, का ई छोटका लेके आई लोटिया, उनके धारी उनका दिये का। ई छोटका पटका होरी तो अउर जैसन देखिहैं माठा घिउ मथा तो फटाक से फाटी परिहैं लोटिया गिलास लइके। अपने अपने घरन मा नहीं मेहनत कर सकती है कि ले आवे एक आधी भैंसी, पाल लिए तो खाई, मांगी मांगी के काम चलावा करती है। अब का करी सासू अम्मा, टोला पड़ोसी के बात आए, कुछ कहता तो नहीं बना था। नहीं दिये क माठा दूध दही, कुछ नहीं दिये क। चंपा बहिनी उनका बुलाए लाई, उनका दै दिया, हमारे खुदे बहिनी बिटिया है। अरे सासू अम्मा, थारा का दई दिया, अबे लोटिया रखी गई है छोटका। तोहिन तो नानी बढ़ावा दी है टोला मोहल्ला वालिन का, तोहिन ही। का करी सासू अम्मा, अब चाहे जौन समझौ, अब क्यौ कौनो चीज मांगा था तो हमसे नाही नहीं करता बनत। मेहनत तू करौ, मांगे वाली खड़ी रहती, उनके कौनो मेहनती लागत। चलो ठीक है सासू अम्मा। मम्मी हो। का है बिटिया सलोनी, सोए के उठी गयो? हाँ मम्मी, सोए के उठी गई। मम्मी, हम चाय फेन खाबे। चाय फेन खइहो? फेन तो हइये नहीं बच्ची घर मा। अरे हइये नहीं तो हमार नाती अकेली नहीं है आइ, जा ले आ जा दुकानी पर से। सासू अम्मा, माठा मथित रहन, अब हम फेन लावे जाई। हम नहीं जाने का, हमका चाय फेन खाएगा। अरे रोउ ना बिटिया कइहाँ। चलो अच्छा बै, बैठी रहबे, माठा मथी लई तो फिरी ले आई, फिर चाह बनाए दई। ओके भूख लागी अब्बे, माठा मथिहै तो ई चाह बनइहै तो लइके अइहै, जब तक तो ओके पेट कलौड़े लागी। आउ बिटिया, दाल भात थोड़ा खवाए दई, दादी के साथे खाइ लियो। जा, दादी के साथे दाल भात खाइ लियो, जा थोड़ा। हम नहीं खाबे दाल भात, हमका चाय फेन चाहिए। अच्छा बैठा, हम फेन लइके आई था। इनके तो अउर आज माठे ना मथी जाई, बार बार उठी था। आ बिटिया सलोनी, अम्मा लावे गए फेन, हमरे साथे आ बैठा। हम ना बैठब तोरे साथे, तू गंदी है। देख तई का कहा थे, तू गंदी हउ। गंदी काहे कहन दिया? तोरी दादी आही, तो का माया आई थे तो कहा थे गंदी हउ। तुम हमारी मम्मी का हल्ला करतू है। ससुरी गई है, ई कौनो बात सुन लिए तो वहिका जौन है दिमाग में बैठाए ल्यात। अरे राम हो राम, मारी मूड़े मूड़ धरिया है। ई का जनी कहाँ का गए मोटकी माँ, दिखाता नहीं ना। सर्दी, जुकाम, बुखार मारी चलि रहा खूब। कहि दे दवाई लावे, पानी लावे, हमका खवावे आए। मोटकी, मोटकी रे! अरे सलोनी के पापा, आज बड़ी जल्दी आइ गए ड्यूटी पर से। का करी, छुट्टी लेके चले आवा। मारी हमारे मूड़े मूड़ धरिया, जुकाम, सर्दी, बुखार है चढ़ा जैसे बुखार। ले आ, पैरासीटामोल हुए तो दई दे आए। अरे दादा दादा, बुखार चलिन रहा है सही के। अच्छा रुको, पहुड़ी जा खटिया मइहाँ, हम लइके आइत। टेंशन ना लिया, हम लइके आइत। बतावा, हम सलोनिया के पापा का बुखार हम जनबो नहीं भइन। घर के मनइन के कुछ होइ जात तो हमका किंचा नीक नहीं लागत। खाइ लई दवाई, चुप्पे पहुड़ी आराम करी, दुइ तीन रोज अब ड्यूटी ना जाब। तुम किंचा टेंशन ना लिया, लिया दवाई लेके आएन। भैया मोटकी, इतने सारे पत्ता कैसे लइ आई? अब का जानी, पढ़ी लिखी तो है नहीं। हम पूरे पत्ता उठाए लाए दवाई के, जौन हुए पैरासीटामोल अपन पढ़ के निकाल लिया टिकिया। टेंशन ना लिया, तो निकाल लिया, खाइ लिया। अब या तोहरे लिए कुछ बनाई दई। का बनाई दिया है? कुछ ना बना। ला पानी ला। ला हम पियाए देई। हाथ ग्वाड़ हमारी पिरात ही। अरे तो हमसे बताई देतू सुबेरहे, हम तुमका जौन है हाथ ग्वाड़ मींज देई, ड्यूटी ना जातू। ला वैसे फैला ग्वाड़, हम मींज देई था। तो खराही दिया, हमहूँ हाथ ग्वाड़ तो पिराता ही है। तेल ले आई का, गरम करके ती लगाई देई? तेल न लावा, ऐसन मींज दियो। का होई गा रे? अरे अम्मा, हमारी मारी आज बुखार चढ़ी गा, हम जल्दी चले आवा है ड्यूटी पर से। हाथ ग्वाड़ वही में घहरात ही। हाँ, तो दवाई ववाई खाए कि नहीं खाए? दवाई दिहिस लाए के मोटकी। हाँ, गोड़ वोड़ मींज दे मोटकी, मींज दे हमारे बेटवा का, नीक हो जाए जल्दी। सासू अम्मा, तुम टेंशन ना लियो, पति के सेवा करब हमारा धर्म कर्तव्य है, हम करब। केहू का तकलीफ में हम नहीं देखा चाहित अपने घर में। चल मींज दे, अच्छा मींज दे, हम दुआरे बैठे हैं सलोनीवा के लगे। ठीक है सासू अम्मा, मींज देई तो आई थे, फिर रोटी वोटी बनाई जाए। तो टेंशन ना लियो, हमारे अतनी भूख नहीं ना। हमारी पतोहिया हमारे बेटवा के खूब सेवा करत है, हमारी खूब मौके मौके पे सेवा कर दियत। बस कर, रहै दे, होई गई। अरे तुम रही जा, हमका मींजे दिया अच्छे से। बस रहे दे, जा, रोटी वोटी बनाई दे, जा जा। अरे मींज दिया, फिर हम बनौबे जाए। ए दादी, तुम तो कहतू रही कि बुआ आई है। कही तो रहेन बच्ची पिंकी, फोनो कराई दीना रहे दोनों बुअन का, बाय आई नहीं ना। अम्मा रे! ले आवा, आई गे बिटिया। अम्मा, पिंकीवा तूका यादिन करत रही। का करी अम्मा, फोन करावा है तो चली आवा है। अरे नैहर का सुखा चैन बहिनी बड़ा नीक लागै, नैहर का सुखा चैन राजा बड़ा नीक लागै। नैहर का सुख चैन का बातै अलग है महतरिया। अउनिकी तो ना रहे बिटिया, अउनिका चंपा का कहना चली आयो। का जनी वही के सास आवै नहीं दीसि का, हमका लागत हम चली आवा है। आवा, अच्छा बैठा भाई, आवा। नानी नमस्ते, नानी नमस्ते। नमस्ते भैया, नमस्ते बच्ची। और पिंकी बिटिया, सब बढ़िया है? हाँ बुआ, सब बढ़िया है। आ हम तुम सब जने खेले चली। जा लड़कवा, जा खेली आ जाए पिंकी दीदी के साथे। और बताए अम्मा, भौजी कहाँ? अब दे बोलाई था। पतोहिया रे, ओ पतोहिया, पानी वानी लाया, तोर नंद आई। खा ले बच्ची। नमस्ते भौजी। नमस्ते बच्ची, नमस्ते। पाहुन नहीं आए का? अरे चले आवा करे कहीं कहीं नंदवाई जी। अरे भौजी, उनका जंतुआ है, बड़ा काम है। अब चार ठे लड़का उनके लगे छाड़ के आन, दू ठे के लेके आए ना। चल अच्छा, हाथ गोड़ धोए लियो, फिर चाहवा बनाए देई था। हाथ गोड़ धोए लियो बच्ची, हम चाह लेके आई था। ठीक है भौजी। धोए ले बिटिया, धोए ले, धोए ले बच्चा। पकौड़ी लेके आई पतोहिया, खा। यही खातिर तो तोहिका बुलाई लीना, माठा वाठा मथे है, अपन ले जाइस, रह ली सैसी दो चार छह रोज। अम्मा, आयन हफ्ता महीना खाड़ का हमका छुट्टी। अब का हुआ, रोज रोज थ्वारे आई था। अब शिवरात नगिचियान, शिवरात विरात करिन के जावा। अरे बिटिया, बढ़िया बढ़िया, भले है, शिवरात करके जा। कई तारीख का है अम्मा? का जानी बच्ची, 26 तारीख का तो सुनी था शिवरात्रि। अच्छा अच्छा अम्मा। हाँ तो ठीक है, शिवरात विरात करके जा। हाथ गोड़ धोई लेई अम्मा, बैठ के तब फिर बतलाई। अरे नैहर का सुखा चैन बहिनी बड़ा नीक लागे, नैहर का सुखा चैन बहिनी बड़ा नीक लागे। ले अम्मा, हाथ गोड़ हम धोए लीन, भौजी से कह दे लोटिया वोटिया उठा ली जाई। तो टेंशन न ले, सब कर ले तोरे भौजी। तो टेंशन न ले, सब कर ले तोरे भौजी। ले चंपा बहिनी, चाह पिए, पकौड़ी खाओ। अरे भौजी ला, पकौड़ी हिये तो एक चरफर चरफर खाए का मिलत है। हमारे ससुरी में यहाँ के बनावे, के खाए? हाँ, नहीं तो आलस आवा करत है। बिना मेहनत का तो सबका नीक लागत, मेहनत करे के पड़े तो जान पड़े। खाए ले बिटिया, खाए ले। ए अम्मा, संझा का हियाँ फरा वरा बनवाई न देती। ए बिटिया, संझा तक न बनी पाई, दाल वाल फुले दिया है, सवेरे तक का बन जाई। ठीक है अम्मा, सवेरे वही खातिर बनवाई देती। ठीक है बच्ची, हम कहे देई। पतोहिया रे। हाँ सासू अम्मा। दाल फुला दीस, बच्ची का फरा खाए का मन, खाए लेई। ठीक है सासू अम्मा। जौन जौन खाए के मन हुए, महीना खाड़ रुकी है, अपन खाए लिहिस। अरे राम हो राम, आज हमरे बुखार चढ़ा है। अब कहि दिया भाई सासू अम्मा से तो यह कही हैं कि बहाना ये करती है। का करी, फरा के आर्डर लगाइन हमारी नंद रानी, बनावै तो परबई करी। बनी गई रे पतोहिया? कहाँ सासू अम्मा बनी गई, एक घान चढ़ाए है ना भाई बस। देख लिया रे अम्मा, ई जानी बूझ के भौजी नहीं बनावा था, द्यार करिया है। अरे हमरे फरा का खवास लाग, सबेर होइगा, नाश्ता वास्ता में है, तई बनौतई नहीं ना। ए सासू अम्मा, रात का हमरे बुखार चढ़ि आवा रहइ, सवेरे हमार कौनो काम करे के हिम्मत नहीं पड़ता है। चंपा बच्ची, तू बनाई देतू आए, सब कुछ करिन दीना है, खाली इनका पकावै का है बस। अब बुखार चढ़े चाहे तोहरे चढ़े जूड़ी, तोहरे रहते भैया हमार बिटिया बनावे बैठे भाई खाना। देख लिया अम्मा, 2 दिन हमका आए नहीं भइ, 2 दिन मा जौन है कि अकुताए गई अकुताए। ए चंपा बच्ची, वो बात नहीं, सही में हमरे बुखार चढ़ा है। सासू अम्मा, सही में बुखार चढ़ा है, मैं हिम्मत नहीं पड़ रही अब। चुप्पे चाप फरा बनाई दिया ना, हिम्मतिया ना हिम्मतिया बताऊ बा। आई बड़ी बहाना लेके बैठे, बुखार चढ़ा इनके। थरिया भर लीले खातिर ना बुखार चढ़िए बा, लील लिया हो। तो बैठ रहा बिटिया, मैं बना था। हे भगवान, मेहरियन का तो केउ सुनइया नहीं ना। घर भरिन के तबीयत खराब हो जाए, ले ले दौड़ी था, चाह पानी, दवाई पानी, तेल मालिश, सब कुछ। लेकिन जब घर के मेहरियन का तबीयत खराब हो जाए तो केउ सुने वाला नहीं ना। चंपा बच्ची, नाश्ता वास्ता कइ भइ कि नहीं? कहाँ नाश्ता कइ भइन भैया? अबे भौजी दियाबइ नहीं फरा बनाए के, रातिन का कहि दीन रहा हमका फरा खाए के मन है। आई गए हमरे मनसवा, इनसे कही तो साइत समझाई। कइ रे, हमार जब बहिनीवा रातिन में कइ दिहिस रहे, हैं, कि फरा बनाए के हमका दइ दिहे, त अबै तक का तोरे फरा नहीं बनी गे? कई नहीं आई, हमरे बिटिया का रहावती, बतावती कि चंपा बच्ची जौन है कि एक घान फरा बनाई दियाउ। का करी जी, हमरे माँ जैसे रातिन से बुखार है, हमारी हिम्मत नहीं परत कौनो काम करी है। जबरियन हम दाल पीसा है, बनावा है, कहीं तरह ती पकाई देती बैठे बैठे, हमारी हिम्मत नहीं परत हमारी, वही महिया मूड़े मूड़ माँ धरे है, पैरासिटामोल हेर ढूंढ के खावा है हम, जब वही दिन खाए रहे तू। ज्यादा बहाना कर रही हू, आए? बहाना करे में ज्यादा ही नीक लागत है। हमारी बहिनीवा का देख लिया भैया कि हमार बहिनीवा आई है, ई सही रही महीना खाड़ा, तो तोहरी अकरास चढ़ी गवा है अकरास। वह बात आए बेटा, वह बात आए। हम तो सोचित रहन हमार मनसवा तो समझबे करी है। इतना भगवान इनके हम सेवा करीत है, तबीयत सबीयत खराब हो जाए तो हाथन परिया धरे रहीत है, लेकिन बताओ, हमार जो तबीयत खराब हुए तो कहू सुनवइए नहीं ना। ए जी, हम झूठ नहीं बोली थे, झूठ नहीं बोली थे। चंपा बच्ची आई तो का भवा, हम सेवा हमेशा नहीं करीत है? हमार सही में तबीयत खराब है जी। अबहिन एक लात मरबे ना, तो तोहार तबीयत सबीयत सब अबहिन भुलाई जाई हो। ससुरी का यहाँ राम जा दौ, हमार बहिनीवा का देख के कला अकरास घुसिगा होई, बतावत कि हम झूठी नहीं बोली था। मेहरियन का दुख दर्द कोऊ समझे वाला नहीं ना। चल बिटिया, जब बन जाई तो फिर आवा जाई, आवाज लगाई दिहु मटकाऊ। जाओ जाओ, हमार बहिनीवा का है एक महीना रही, चुपचाप वही के फरमाइश पूरा करब, नंदन के सेवा करब तोहार धर्म कर्तव्य आए। हमार धर्म कर्तव्य आए, लेकिन इन लोगन का का धर्म कर्तव्य आए? कौनो मतलब ही नहीं, बताओ। हमार मनसवा वही बिधि का है। अरे कम से कम केऊ न सुने ई घर में तो न सुने, मुदा हमार मनसवा तो सुनबे ही करे। अब बतावा भला, अतने जोरन बुखार चढ़ा है, दवाई खाए, कौनी तना धंधा कइ रहन, लेकिन हमार मनसवा। अबे वही दिन इनके बुखार रहा तो हमारी दौरा धूपी लगाए रहन, नीक होइगा तो हमें जाए के एकदम संतुष्टि मिली। लेकिन हमार पंचन के घर में कौनो मेहरियन के वैल्यूए नहीं रहते। चाहे जूड़ी रहे, चाहे बुखार रहे, इनका टेम पर खाना पानी, टेम पर कपड़ा लत्ता, सब कुछ चाही। रिश्तेदारो आई गई, बच्ची नंदव आई गई, तबहिनो, अरे कइ लेती, हम सब कुछ दाल वाल पीस के फरा बनाए के धइ दीन, खाली घान पकवाइन का तो रहा। अगर कहतेन घर में मनसवो साथ न दिए ना, तो समझ लियो जिंदगी काटब बहुत मुश्किल हो जात है। सैया संग नाही गुजारा, बलम आवारा निखरे गए हो। सैया संग नाही गुजारा, बलम आवारा निखरे गए हो। अरे सुंदर सूरतिया पे पापा लुभाने, पापा लुभाने, हाँ चाचा लुभाने। देखे नहीं घर और घराना, बलम आवारा निखरे गए हो। देखे नहीं घर और घराना, बलम आवारा निखरे गए हो। सुंदर सूरतिया पे फूफा लुभाने, फूफा लुभाने, हाँ मौसा लुभाने। अरे सुंदर सूरतिया पे फूफा लुभाने, फूफा लुभाने, हाँ मौसा लुभाने। देखे नहीं घर और घराना, बलम देखे नहीं घरियर घराना, बलमे आवारा निखरी गए हो। सैया संगे नहीं है गुजारा, बलमे आवारा निखरी गए हो, निखरी गए हो। का भा बड़कई जिज्जी, बड़ी उदास सी लगतू आज, बड़ी दुखी दुखी सी। तबे तबे तो ठीक है तुहारी? कहाँ छोटका बच्ची तबे ठीक है, रातिन से बुखार चढ़ा है। ए बड़कई जिज्जी, तोहरे कहतू रातिन से बुखार चढ़ा है? आ तो ई फरा वरा बनावे बैठी बवाल लइके, हैं? इनमें तो बड़ी टेम मेहनती लागत है। अरे, जब बुखार चढ़ा रहा तो आराम करतू दवाई ववाई लइके, हैं? बड़काऊ खाना दाना नहीं बनाए सकत रहे? चंपा बच्ची आई हैं, उई नहीं बनाए सकती खाना दाना? का करी छोटका, का करी, हम बड़ी परेशान है। मारे हमरे बुखार है, मारे शरीर वही में कांपत है, लेकिन का करी, न तो हमरे घर में हमार सास सुने वाली है, न तो हमारी नंद सुने वाली, न तो तुहारे बड़काऊ सुने वाले। हमार मनसवा यही बित का निखरी गवा। हम तो सोचित रहन, चलो केउ न हमार जौन है समस्या सुनी, लेकिन मनसवा तो सुनबई करी। तुका पता है छोटका, अब चार पाँच रोज पहिले हमरे मनसवा का बुखार चढ़ा रहा। हम इतना सेवा करा, इतना सेवा करा, भगवाने जानत है। हमसे केहू के परेशानी हमरे घर में नहीं देखी जात हमका। लेकिन छोटका, जब हमरे बुखार जूड़ी चढ़त, कुछ होत, तो मजाल की एक तो हम जल्दी से बतउत ही नहीं, छोट मोट कुछ तबीयत खराब होत, लेकिन ज्यादा आज होइगे तो बतावा है, लेकिन केहू सुने के तैयार ही नहीं ना। कहा कि हमार मनसवो कहा तने हमार बहिनीवा आएगे, तुहका अकरास होइगा होई, यही खातिन बहाना लइके बैठी गए लगाए के। का करी, बनाए रहन फरा, का करी, फरमाइश मा नंद कहे। अरे तो बतावा त भला कही बित के घर भरे हैं, हैं? तोहरे माँ जूड़ी बुखार चढ़ा है, अब बतावा भला फरा बनवान जुटी है, रह दिया न बना, परा रह दिया, जही का गर्ज होई बनाई खाई। का करी छोटका, न बनौबे तो जाबे कहाँ? पीट पीट आए दिया, मरिहैं और गरियइहैं। यही खातिर बनाइत है, का करी, मेहरियन के जनतू नहीं, केहू नहीं सुने वाला। अब मान लिया, लड़ाई झगड़ा करके नैहरे जाई तो हुआँ कई दिन बसर है बहिनी, कई दिन? अबै मरिहैं पीटिहैं, अब और जौन है बुखार जूड़ी मइहाँ, अब नैहरे चली जाई तो हुआँ कई दिन बसर है, रहे के जिंदगी काटे के हियन ससुरियन में। कहत नहीं मेहरियन का सही में कऊ नहीं सुने वाला। कहूँ कऊ नहीं सुने वाला। मेहरिया चाहे जितना सेवा कर दिए घर वालेन के, चाहे अपने हसबैंड के, कहू का सेवा कर दिए, लेकिन जहाँ मेहरियन के ऊपर परत है तो मनई नहीं सुनती कि भला लाओ खाने बना दई। हाथ पैर तो दाबे के तो बड़ी दूर के बात है, मेहरिया दबोबे न करिहैं, लेकिन जौन है कम से कम दवाई कराए लावे, खाना दाना बनवाए दिए, यह करवाए दिए, तने में ये मेहरियन का आराम मिल जाए। बस बहुत सुन लीन समस्या बड़कई जिज्जी, उठौ त ई हियां से। इनका हम बताई घर भरेन कइहाँ, हराम खोरन कइहाँ। बतावा त भला, चार चार ठई भैंसी हरहा पाले हमार बड़कई जिज्जी, पूरा घर भरे में काम धंधा दौड़ दौड़ करा करत है। जे रिश्तेदार मेहमान आवे उनके सेवा स्वागत सत्कार करे, नंदई आवे दू दू ठई लड़का बच्चा लइके बियाना बैठे है उनका सेवा सत्कार करे, फरमाइश पूरा करे। अब बतावा भला, वही के आज जूड़ी बुखार चढ़ा तो केहू सुनवइया नहीं ना, हैं? यही बित के घरइया हम द्याखा है। हमार तो कलुआ के बाप हमरे जूड़ी बुखार चढ़ी जा, तुरंते दवाई करावे, तुरंते कही खाना दाना ना बनाए, बासन भड़ावा ना मांजे, आज हम सब कर लियाबे, रहे देव, आराम करो। ई कही बित के है बड़काऊ, तवन बतावा भला, सास न सुने तो न सुने, मनसवा तो सुनबे करे। जही के साथे सारे कइहाँ जिंदगी भर का फेरा लिहो, सात बचन लिहो, यह बचन आए निभाए रहे। चला तो हमारे साथे तो इनका हम बताई, चला सारेन का घर भरेन का। अरे नाही छोटका, का कहतू तुम? ई बित ना कहो, कुछ नहीं कइहैं, टोला मोहल्ला वालेन से शिकायत करती है। अब कौनो फायदा नहीं न, बेइज्जती हुए, टोला मोहल्ला वाले सुनिहैं, वहू हंसी उड़इहैं, रह दिया। कहाँ सुधरि जइहैं तोहरे कहे से? अरे बड़कई जिज्जी, तू का कहतू, सुधरिहैं इनकी माछी? हाँ, कौनो भगाए के थ्वारे आए, शादी ब्याह करके आई है। चला तो हमरे साथ, फरा वरा वैसी जादे भाड़ में है। तुम ऐसे ना सुनिया बड़कई जिज्जी, हमहिन उतार के बहाई थे, ये हमहिन उतार के बहाई थे। अरे छोटका, ई का करे? हमरे घर में बवाल करवावे में लागे है। ए बड़कई जिज्जी, बवाल नहीं, तुम बवाले नहीं जनतू, एकदम सुद्धू बुद्धू बनाए हैं तुमका। चला तो हमारे साथ ही, चला तो हमारे साथ, चला तो इनका सारन का ये सबका हम बताई चले। हाँ, नहीं तो नए नौखन के यही एक मनसवा बने है, हमारे घरन में हमार मनसवा है तो उ कतना साथ दियत है हमारा। मजाल कि हमरे किंचा छींका आए जाए, छींका आए जाए तो हमार मनसा सार कहि दे खाना न बनाए, बासन न माजे। कहबित के मनसवा है के बताओ, वही मइहाँ हाथ जरत है, खोपड़ी जरत है, वही में हमार बड़कई जिज्जी के। हाँ, नहीं तउ। आ कऊ ध्यान का देवइया नहीं न। अरे मेहरियन के जिंदगी यहाँ बर्बाद करे सारिन का, यहाँ जतने मेहरिया सुद्धू बुद्धू, जतने अदब लिहाज करती है, जतने जौन है कि उनके अदब लिहाज का फायदा उठावत जात ही। आजकल का जमाने नहीं रहिगा बड़कई जिज्जी इतना सुद्धू बुद्धू बने का। तेज तर्राक जब तक ना हुए मेहरिया, जब तक आजकल बसर नहीं न केहू, या तो सुद्धू बुद्धू न बनी रहवा करव। का करी छोटका, हमरे महतारी बाप ऐसे संस्कार दिहे कि हमसे बोलते नहीं बनत है। का करी, लड़ी हम न। बड़कई जिज्जी, अपने अधिकार के लिए लड़े का पड़त, ठीक है? बतावा तने बीमार बा, यहाँ बैठी फरा बनावे, चुप्पे कम्मल अम्मल ओढ़ के ओढ़ा, दवाई पानी खाओ, जैका गर्ज होई सार बनाई। रोजे तो करतू धंधा, एक दिन न करिहा तो मरि न जइहैं सार सब। चला तो हमारे साथे तो इनका हम पतरा उजाड़ कर दियाब बहिनी। देख लिहा भैया, अतनी द्यार होइ गई, भौजी के अबै फरा नहीं बनिगे। ऊ जान बूझ के लेट करत है कि जौने नंदरानी के पेट में चूहा कूदे। हाँ भैया, जान बूझ के तो करतइ है, तोहरी बहिनीवा का देख लिहा तो इके खून खौली जात होई। अब बहिन जाइत है का बहिन, बहिन लतियाइत है जाई अच्छे से ससुरी कइहाँ। बतावा त भला हमार बहिनीवा भूखी बैठी है, हैं? इके फरै नहीं बनिगे अबै तक का? वाह, वाह बड़काऊ, वाह। ऐसी आ तो बड़कई जिज्जी। एक बात बता बड़काऊ, तुका है नहीं देखात कि बड़कई जिज्जी के जूड़ी बुखार चढ़ा है, हैं? लतियइहो जाए तुम अपनी बहिनी खातिर, हैं? ना तो तोहार बहिन का देखाए, ना तो तोहार महतारी का देखाए, सबके सब हराम खोर आंधरी है का? अरे वी तो दूनों आंधरी है, तू तो कम से कम इनके मनसवा आही, हाथ पकड़ के तुका द्याखा करना चाही। देख त एक बार बड़कई जिज्जी का हाथ पकड़ के, तुमका पता चले कतना हाथ पाएँ वही मइहाँ जरत ही। ई द्याखा, ई चमचागिरी करे चली आई हमरे घरे। दूध माठा खाए के लीले के पाई जाती ना फ्री मइहाँ, तो तरफदारी करे चली आई है। तुका कौनो अधिकार नहीं ना हमरे घर के बीच में बोलेक, समझ गए छोटकी? ए बूढ़ा, तुम तो चुप्पे रहो, नहीं है जौन तुम्हार चोटिया है ना पकड़ के गिन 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 नचाए दियाबै, समझ गए?